Pathian lungsiatna jal in tuni tak hun tiang ah damna leh hun pha i chan ziak un a masan Pathian kiang in kipâk thu i gen uh ahi. Mu leh gingtute etkâlna ti thupi a mang in Pathian thu holimna nei hitiu. Point pakhatna dingin, hat tak leh hangsan tak ah um ding. A masan mu haw hi a hangsan ua chun hat le a hat uh ahi ti i heu a. Ziaziakchun mu haw hin gul gu nei leh gamsa haw hile a kicha pua a. Gul gu hat tak tak haw hile a man ua, a kinakpiu a, a mûk un gul u changte a puai tel piak mai sek uh ahi. Zia gual ah chun gingtute hin Khrista ah chun hatna leh hangsanna thuguk i nei uh ahi. Joshua bung 1 châng 9na chun, ziaziakchun thu ka hun pia la hi, hat tak leh hangsan tak in um in, lau kin la, lunglel diak in, Lalpa la Pathian chun la chiana taphot ah hun umpi zing ding ahi ngal a, ti'n a gen a. Hebrai bung 13 châng 6 leh châng 7na chun, ama chun hun tha tham pua'ng ka tin, hun nusia ngai pua'ng ka, a ti ngal a. Ziaziakchun, ei un hangsan tak in, Lalpa chu ei panpipa ahi, mihing in bangma ei law ding lau pua'ng ka, i ti thei ui, ti'n a gen a. Chuleh Ephesa bung 6 châng 10 leh 11na chun, a tawp pen in ka suapite haw, Lalpa leh a hatna thilhi theina chun hat tak in um unla, diabol tawh kidona chu la zaw theina ding un, Pathian gâlvan bukim in kivan un, a ti ahi. Mu'n gul gu nei leh gamsate a lau lo gual in, gingtute'n le thagau lam ah chun mihing leh thagau gilo, ahiloleh gamhuaite hi i lau lo ding uh ahi ti a kichian ahi. A ziak chu Khrista neite i hiu a, chuleh Thagau Thiangtho ngei le eimau chêng ahi ziakin. Johan lekhathot pakhatna bung 4 châng 4na chun, naute haw, Pathian ah kipat la hiu a, ziate chu la zo tau hi. Nangmau um chu khawvel ah um sâng ah chun a hat zaw ngal a, ti'n Bible in a gen a. Zia hin gingtute hi mu gual in, thagau lam ah hat tak leh hangsan tak ah i um ding uh ahi ti a kichian ahi. Point panina dingin, koppi â ding ah ginum ding. Mu haw hi a nu leh a chal in no nei ding ah a hung um khawm ua kipat hin a lang, ahiloleh a koppi, a partner â dingin damsung ah ginum in a um mai sek uh ahi. Zia gual ah chun gingtute hile, numei leh pawsal i hung kichen ua kipat hin, i zi ahiloleh i pawsal, i spouse â ding ah thi tiang ah i ginum ding uh ahi. Thupilte bung 5, châng 15 pat 17na chun, nangma zi â dingin ginum inla, la hepina chu ama bep pe zing in, luicha tui numei a nuam tapo in a thâl ziang thei gual un um kinla, la zi â ding bep in kikoi thiangtho in, numei dang âng kawm kin, numei dang jamaw lam ah kipawlkhawmpi kin, a tina ahi. Chuleh, Hebrai bung 13 châng 4na chun, mi zosia'n kichenna hi zau henla, jâlkhun le sukbuak hi ki hen. Tasualte leh âng kawmte chu Pathian in vaihawm piak ding ahi, ti'n Bible in a gen ahi. Zia hin gingtute hi mu gual ah i koppi â ding ah damsung ah i ginum ding uh ahi ti a kichian ahi. A tawpna, point pathumna dingin, thokhat ding. Mute hin dawtheina ahiloleh thokhatna, patience a nei ua. A nêk ding uh zu leh va, gu leh tang ahiloleh sa leh nga hawl ah a um tak ua leh, a kosung ahiloleh thingbuk lingbuk leh tuinuai ah a kisêlnau ah kipat in hun sawt tak tak a la ngâk ua. A hung pawtdaw phat ua leh hat tak a leng in a baw zui sek ua. Tichun mute chu a thokhatna jâl un nêk ding satui tak tak a kimat mai sek uh ahi. Rom bung 8 châng 25na chun, i mu nailo i kineppiu chun zia chu gunchu tak in i ngâk ham ham sek ui, ti'n a gen a. Chun Galatia bung 5 châng 22na i mu gual un, dawtheina hi thagau gâ lak ah pakhat ahi kit a. Chuleh Jakob bung 5 châng 7 leh châng 8na chun, chutichun suapite haw, Lalpa hung masia thuakhat tak in um un. Lo neitu chun gotui ke masa leh nunung a mu masia thuakhat tak in leiga pha tak chu a ngâk sek hi. Nang u le thuakhat tak in um un, ti'n ei gen ahi. Zia ban kit ah chun Hebrai bung 6 châng 15na ah chun, Abraham chun gunchu tak ah a thok nung in zia thutiam chu a la chang tai, ti'n Bible in a gen a. Zia hin gingtute hi mu gual ah, thuakhat tak ah Lalpa thutiamte hi ngâk leu hin, a hun tak ah Pathian maljawlnate chu dong ngei ding i hiu ti hettheina um ahi. Lalpa'n a thucha i gen gual ua, hat tak leh hangsan tak ah um thei ding leh, koppi â ding ah ginum ding leh, thokhatna nei thei chiat dingin a thu ei maljawlpiak ta hen.